Alǐnyánú ɖě wɛ nɔ gǎn ɖě. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, gbɛtɔ́ ɖě wɛ nɔ yi dó ɖě wú bó nɔ dó nyɔ́ nǔ i. Dóó nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Asú mǐtɔn, asi mǐtɔn, nɔví, mɛ mɔgbɔ ée Mawu sɔ́ dó mǐ kpá lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ ɖé jɛ́n yě ɖó bó ná wa ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ cóbɔ Mawu sɔ́ yě dó mǐ kpá vlafo ǎ cé? Ɛɛn, mɔ̌ wɛ. Yě ɖó azɔ̌ ɖagbe ɖé bó ná wa ɖo mǐ wú. Mǐ ma ka ná nǔ yě ǎ ɔ́, nɛ̌ ka ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn? É wú wɛ zɔ́n bɔ Mawuxó gbɔn fí bó ɖo ɖiɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ ɖɔ lé: mǐ ní yí gbe, bónú mǐ ní yi dó mǐɖée lɛ́ɛ wú, bónú mǐ ní ma sɔ́ nyí mɛ bó nɔ́ nyɔ́ nǔ i hú gǎn mɛ bǐ ó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mɛ e ɖo akpá mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ́n ná wa nǔ nyi do nú mǐ, bɔ xomɛsin mǐtɔn ná fɔ́n, bɔ Mawu ɔ́ ná gbɔn fínɛ́ lobo ná bló ɖó. Nǔnywɛ́xó, ta 27, xíxámɛ 17. É yi sɔ.